El fin de semana hemos tenido una nevadita muy linda, gracias a la Pacha, gracias a Dios, la nevadita en nuestras comunidades, han estado felices nuestros hermanos, aunque no ha nevado con la intensidad que se ha registrado aquí en las ciudades, compadres, comadres. Esto facilita para que ya podamos empezar a roturar la tierra, prepararla, para luego en septiembre, octubre poder sembrar, compadres. Recordemos que la pasada gestión no teníamos nevada, compadres, ¿recuerdan? No ha nevado la pasada gestión y pues nos ha ido un poco mal, compadres, en cuestión de producción, por ejemplo, de varios productos. Ahora esta gestión, una vez más, gracias a la Pacha, gracias a Dios, compadres, comadres, ha nevado y con esto ya vamos a poder, por supuesto, tener mucha esperanza porque vamos a tener producción, compadres. Y con esto se va despidiendo también lo que es el invierno. Pero ahora queremos saber cuál va a ser el comportamiento del clima. Mucha atención. ¿Cuál es el comportamiento del clima? Acompáñeme, por favor, compadre, comadre. Mucha atención. Hoy, jueves. Jueves urux, jilat kullakanaka, kunjamakïnisa. Jichhürux jueves urux kunjamakïnisa. Niyakirakiwa 18-ni grados centígrados ukkhaw jilxattani, ukhamaraki ch'usa tuqiruxa mayaw saraqtan, jilat kullakanaka. Ukampirusa qinayrantataniw, jilat kullakanaka, jawillakiñäniw, aguacerux purxatakpan, khununt'akpan sasin, jawillt'añäniw, jilat kullakanaka. Qharüru viernes urusti 13-ni grados centígrados ukkhaw jilxatani, ch'usa tuqiruxa 2 grados centígrados ukkhaw saraqtan, jilat kullakanaka. Ukhamaraki sábado urusti, kunjamakïni sábado uruxa, niyakirakiwa 13-ni grados centígrados ukkhaw jilxatani, ukhamaraki ch'usa tuqiruxa 1 grados centígrados ukkhaw saraqtan, jilat kullakanaka. Domingo urusti niyakirakiwa 14-ni grados centígrados ukkhaw jilxatani, ch'usa tuqiruxa 2 grados centígrados ukkhaw saraqtan, jilat kullakanaka. Ukaspawa pachaxa Taypi wakichäwi tuqitpacha nanakaxa yatiyanipxaraksma, uka chuymakipxataw, jilat kullakanaka. Ahora sí, mucha atención, por favor, a toda la familia, mucha atención a toda la familia. Nos vamos a ir ya nomás con nuestro sector Aprendiendo a Hablar Aymara. Vamos a dar continuidad a lo que son, por supuesto, los pensamientos, lup'iwinaka. Vamos a ir analizando en casita. Vayamos con este espacio. Adelante, por favor, señor director. Taypi. Aymara arusa yatiqañäni. Gracias una vez más por acompañar este espacio. Vamos a comenzar, aunque muchos dicen: "No, en la mañana yo aprendo, en la tarde me olvido", dice, pero hay que perseverar para que podamos dominar nuestro idioma originario. Vamos, comencemos, por favor, kullakita Janine, en esta mañana, nuestro sector Aprendiendo a Hablar Aymara. Pensamientos, lup'iwinaka. Atención, por favor. ¿Cómo se dice pensamientos en aymara? Lup'iwinaka. Pensamientos en aymara, lup'iwinaka. Comencemos con el primero, por favor, kullakita Janine. Mucha atención en esta mañana. Hasta la piedra y la pared hablan mal del huérfano. ¿Cómo se dice en aymara? Hasta la piedra y la pared hablan mal del huérfano. ¿Cómo se dice en aymara? Wajchatakixa qalasa, pirqasa arsuriwa. ¿Ya? ¿Cómo se dice hasta la piedra y la pared hablan mal del huérfano? En aymara, wajchatakisa qalasa, pirqasa arsuriwa. Wajchatakixa qalasa, pirqasa arsuriwa. Wajchatakisa qalasa, pirqasa arsuriwa. ¿Ya? Siguiente, gracias. Siguiente. Hasta el agua del río se seca para el huérfano. ¿Cómo se dice en aymara? Hasta el agua del río se seca para el huérfano. ¿Cómo se dice en aymara? Mucha atención. Wajchatakixa jawiraxa umasa phart'iriwa. ¿Ya? Mucha atención. Hasta el agua del río se seca para el huérfano. ¿Cómo se dice en aymara? Wajchatakixa jawira umasa phart'iriwa. Wajchatakixa jawira umasa phart'iriwa. Wajchatakixa jawira umasa phart'iriwa. Siguiente, por favor. Gracias, Janine. Siguiente, por favor. Atención. El mentiroso y el ladrón son iguales. ¿Cómo se dice en aymara? El mentiroso y el ladrón son iguales. ¿Cómo se dice en aymara? Mucha atención. K'arimpi lunthat jaqimpixa mayakiwa. K'arimpi lunthat jaqimpixa mayakiwa. El mentiroso y el ladrón son iguales. En aymara, k'arimpi lunthat jaqimpixa mayakiwa. K'arimpi lunthat jaqimpixa mayakiwa. El mentiroso y el ladrón son iguales. En aymara, k'arimpi lunthat jaqimpixa mayakiwa. ¿Ya? Siguiente, por favor, kullakita. Gracias. El flojo siempre es odiado. ¿Cómo se dice en aymara? El flojo siempre es odiado. ¿Cómo se dice en aymara? Jayra jaqixa kuna lurawinsa uñisitawa. ¿Ya? El flojo siempre es odiado. Jayra jaqixa kuna lurawinsa uñisitawa. Jayra jaqixa kuna lurawinsa uñisitawa. El flojo siempre es odiado. Jayra jaqixa kuna lurawinsa uñisitawa. Jayra jaqixa kuna lurawinsa uñisitawa. Siguiente, por favor. Gracias a nuestra kullakita. Muchas gracias. Y este es el último. La primera educación se la recibe en casa. La primera educación se la recibe en casa. ¿Cómo se dice en aymara? Mucha atención. Nayrïri yatiqäwixa utjawina katuqasixa. Nayrïri yatiqäwixa utjawinwa katuqasiwa. ¿Ya? Atención, por favor. La primera educación se recibe en casa. Mucha atención. Nayrïri yatiqäwixa utjawina katuqasixa. Mucha atención. Nayrïri yatiqäwixa utjawina katuqasixa. ¿Ya? Nayrïri yatiqäwixa utjawinwa yatiqasixa. ¿Ya? Vaya practicando y vaya, por favor, reflexionando también en torno a estos pensamientos, estos lup'iwis que nuestros abuelos nos han dejado, por favor. Gracias por acompañar este espacio Aprendiendo a Hablar Aymara. Taypi. Aymara arusa yatiqañäni. Bueno, muchas gracias, gracias por acompañar el Taypi. Nos vamos a ir con musiquita, por favor, le voy a pedir al jilata Fernando, musiquita, musiquita, y nos vamos a ir contentos, por supuesto, porque día a día acompañamos a la familia, acompañamos siempre a nuestros compadres. Gracias de verdad, compadres, comadres, aperturando siempre la comunidad de la vida. Se vienen una variedad de programas, sugerencias a través del sistema RTP, siempre apostando a la producción nacional. No se olvide, por favor, compadres. Bueno, nos vamos a ir con ese sikuri, ¿no, compañeros? Vámonos, por favor, ahí está, vámonos. Jikisiñkamakipanay, jilat kullakanaka.